Taoh khe chung meeting pai ye train kapai tong ou. Bo khe chini evangelist dol rao. Borao khe train kapai tong ha. Phatma jai khe. Bo khe bachoi. Bo khe sistema. Chini evangelist rao. Borao pho chini evangelist no. Hoi ata. Ma chong dom bo. Ang se rekhlai ye, tong kha nung ba. Adi khe chung, taoh khe chini dol jang tong tre. Hai, part thang bo nai mani ganai. Chini evangelist rao no. Jol. Jang pho tong. Jol le khuh suka chini jol le bo keha. Jang le. Hoi ata. Nula sra ma, ma khe tum bo. Ora. Kaham de. Jang le chini dol le bo sa nang tha. O jang tolar pho tos tu tre. Jang thang mai sla bai nao. Chini dol. Muma. Jang le tele khe na. Jang le tele. Wai saro sa tha jang le. Part khe na. Jang bole chini evangelist. Chini dol le jang bole kro. Taohsa ya khe thang, taohsa ya khe thang ya. Bo khe Agartala train station wo na. Ai, pal rao nai de. Hello guys, hello. Hi, hello, कैसे हो? अच्छे। कहाँ जाएगा? अम्बासा जाएगा। कहाँ पर? अम्बासा पर, अम्बासा पर। अम्बासा में? हाँ, अच्छा, अच्छा, अच्छा। Thank you, thank you. Okay, okay, welcome. Jang bai stay tha na. Stay tha je to. Toilet. Wah. Stay tha ko doka pho kroi le. Jang le. Jang le bo ha ma jara nai. Jang bai. Taoh kha chole main bus start no ta ha. Bo khe Agartala bai Guwahati mo lama. Bo kha bai tong ha. Tripura ni train bo khe Tripura bai Guwahati. Hanma train bo kha. Bai tong ha nang bai. Bai tong ha nang bai. नहीं तो जा दे दे, आ है। ओ, मुकेश भैया, मुकेश भैया। Direct supai tho. Sini trip kan pleng la, stay tho kroi. Bahai nama sa. Boro ha de galo. Wah. Sini evangelist. Oke, chung train wo kha ye. Masuk tu ha. Bung maro le pam ya kha. SK Para. SK Para. Hello. Train si. Nawo. Oi, SK de ya.